Hain na daw si Padi, mga idol. Pigaanap ko, ta hali ako duman sa madihong ko. Pigparaanap ko, sabi yaon daa digdi sa may tulay. Ay, uto, uto. Dumanon ta. Dumanon ta ini, mga idol. Padi! Yaon ka pala dyan! Oo. Uni pala no, mga idol, si Padi. Oh, nagbabanwit pala digdi sa may tulay. Uyog-uyogon mo, ah. Oh. Ano, nakasubad na lamang? Oo, nakabuhi ngani kasubago. Oh, nakabuhi. Ay, alat ka, Padi. Natata, utong ko, natata kuminon yan. Itaw? Oh, natata luminugob kan sulubot. Duman ako nagpwesto kasubago. Oh. Duman ako nagbabanwit kasubagong maaga. Oh. Tapos, sinubad ako duman. Ah, sinubad ka dyan, parting an? Oo. Oh, sinubad ako dyan. Ano nangyari ka? Natata ngani ta ako niyan, oh. Natata ngani ko yan, oh. Diyan yan, eh, ta dai ko na bataon. Dakulaon na sira. Ang uminano sa kuya dyan. Aram mo kung ano? Ah. Parangan. Uyog-uyogon mo, an. Sinubad na pala, no, mga idol, ini si Padi ki kunyan, ki parangan. Kaya Pagbugnutan niya, uyog-uyogon mo, an. Nalitwang baga so barko. Oh, kaya hilinga na baga, ha? Luminugo baga so lubutan. Uyog-uyogon mo, an. Makahirak man na barko an. Kaya Padi, luminipat ako digdi. Oh, nangunya naman. Ano ang sistema digdi, oh? Testingon ko naman kung sumubad naman itong parangan, kung tumagilid man ining tulay. Nahiling mo na. So tulay, papataragilidon na naman, mga idol. Makatakot na tawo ini. Oh. Dai pa ngani mga idol nakakasubad, sige na naman sana ang ambog. Oh. Nahiling mo na, ah. Oh. Dai man ngali ki paon, sige ang banwit. Kisay man ka na sumubad. Oh. Hindi siya magtarmad ang paon. Hain na ang paon mo dyan? Dai mo ba ki paon? Oh. Oh, nahiling mo na, ah. Oh, dai man ki paon, uyog-uyogon mo, ano. Magayunon lamang ang ko dyan. Magayunon. Ang banwit. Dai man ki paon. Oh, nahiling mo, an. Uyog-uyogon mo, an. Mara ka daw digdi, dai kaya kung makasubad kan disturbo. Nahiling mo, ah. Maray pa kaini maglakaw-lakaw na sana kun digdi sa may kunyan. Mahanap kita digdi ki pamawan, ta makapunaw na. Alat ka. Magayunon pati ang view, mga idol, digdi sa may tulay, oh. Hain daw digdi sa mga katagbuan, mi digdi o mga is... Wow! Magayunon, mga idol, oh. Magayunon magtaga kurokarigos ko tali sa may baba kan tulay. Oo, malinawan ang tubig, mga idol. Oh, hain na, hain na. Oh. Hain na, hain na. Yan, oh, yan, oh. Yan mo na, yung gipaw. Oh, yan naman agad. May gipaw, mga idol, oh. Nagiripaw so mga turingan mo na yellowfin. Uyog-uyogon mo. Grabe yun. Tropa, ano? Yan man ang grabe talaga. Oh, isus, masarong banyera, mga idol. Grabe talaga ini. Hala. Saka. Oh, grabe sira, mga idol. Dai man sana kinasusubad. Makasubad man kay niyong dai nganing paon. Mus na Padi ta maduman na kita. Oh, dai, ama kami dyan, iya ka lang dyan ki banwit. Dai ka man nakakasubad. Oh. Uray niyo. Tarapokan na yan ang banwit mo ngan. Dai man sana nakakasubad. Mari na, mari na. Ta maduman na kita. Sugod. Uyog-uyogon mo, an. O, inagda ko na, mga idol, si Padi ta dai man sana nakakasubad. Oh. Thank you for watching, mga idol.